Selamat pagi, siang, sore, subuh, malam, terserah kapan pun ngoni nonton ini video, yang penting selamat. Bruh. Ya, oke, so lama kali kita nda biking video, dan kali ini kita mau biking video. Dan mohon maaf, teman-teman, kalau misalnya ta pe kualitas video itu so menurun, karena kali ini kita cuma syuting pake HP. Semoga ngoni enjoy karena kita so lama juga nda biking video. Dan kita tapikir untuk, karena kita ada di luar Manado, kita ada di Manado sekarang, kita mau coba mau tanya ke orang-orang luar tentang Manado. Bagaimana dong pe tanggapan atau bagaimana ketika dorang dengar Manado, itu apa yang dorang pikir? Oke, mari torang tanya-tanya pa dorang. Let's go. Ya, Bang, kalau mendengar kata Manado, apa yang Abang pikirkan? Kata Manado. Yang pertama saya pikirkan, beautiful moment, man. Beautiful moment. Nice. Ada satu tuh yang pengen saya kunjungi di Manado, Monaken. Monaken. Bunaken, bro. Bunaken, bro. Bunaken. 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 Ya, iya, Bunaken. Itu Bunaken. Katanya tempatnya, bro, is sangat indah sekali. Yes, bro. Beautiful, beautiful place. Beautiful place. Yes. Oke, thank you, Bang Adam. Tunggu ya, Manado. Ketika Miss dengar kata Manado, apa yang Miss pikirkan? Sometimes I will go there. Oke, nice one. Thank you, Miss. Bye-bye. Thank you, darling. Hello, Mister. Hello. Where do you come from? I come from Jambi. Wih, Jambi. Yes, Jambi City. Jambi, dari Jambi. Sumatra Island. Sumatra Island. Oke. Ketika kau dengar kata Manado, apa yang kau pikirkan? I think Manado have something, Monumen Yesus. Yes. Oh iya, Citraland. Monumen Yesus, yes. I search in YouTube. Oke. Monumen Yesus ini berdiri sejak tahun 2007. 2007 ya? Iya. Itu yang saya tahu dari Manado. Oh, cuman itu saja. Itu terkenal dengan, kayaknya saya pernah mendengar sih, beachnya, bener apa nggak sih? Iya, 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 oh, iya. Beachnya, oh, Bunaken. Yes. Oke, nice one. Thank you, Mister. Thank you. Good. Welcome. Good. Oke, thank you. Jika kalian mendengar kata Manado, apa yang kalian pikirkan? Bunaken. Bunaken. Yes. Apa? Sam Ratulangi. Orangnya. Kayak aku dong, ganteng. Hello, Mister. How are you? I'm good, thank you. Okay, nice. Where do you from? I am from Pekanbaru. Pekanbaru. Yes. Ketika kamu dengar kata Manado, apa yang kau pikirkan? Mana doi? Woi. Kalau nyanda ada doi, jang pi Manado. Asik. Yes. Cuma itu atau ada lagi? Nah, sama apa ya? Manado memiliki keindahan dalam bentuk wanita. Waduh, cowok-cowoknya nggak, nggak ya? Cowoknya nggak tahu. Istilahnya cewek-ceweknya subhanallah. Subhanallah. Cowok-cowoknya astagfirullah. Astagfirullah, la haula wala quwata illa billah. Wah. Oke, thank you, man. Thank you. Mantap. Kalau kalian dengar kata Manado, apa yang kalian pikirkan? Penyanyi cilik yang aneh itu, bukan sih? Itu kan dari Manado kalau nggak salah. Nggak tahu. Cuma itu aja. Tapi kalau ciri khasnya kurang tahu. Tadi ada yang bilang apa? Bubur? Bubur, iya. Bubur Manado. Iya, bubur Manado. Oke, thank you. Cuma itu aja pengetahuan kalian ya. Sangat kelihatan kepintaran Anda ya. Iya. Ya, makasih. Ya. Oke. Oke, from Medan. Ketika kau dengar kata Manado, apa yang kau pikirkan? Sambal pedas. Sambal pedas. Iya. Nice one. Itu saja? Yes. Oke, thank you. Oke, ketika kalian dengar kata Manado, apa yang kalian pikirkan? Sambal roa. Wih, sambal roa, klapertart. Kalian dari mana? Aku dari Kalimantan Barat. Aku dari Bengkulu. Bengkulu, oke, nice one. Thank you, guys. Dadah-dadah dulu dong. Ya. Yo, itu saja kita pe video kali ini, teman-teman. Kalau ngoni suka, silakan ngoni like, komen di bawah, atau lebih bagus ngoni subscribe dong. Oke, terima kasih buat teman-teman yang so subscribe. Terima kasih buat teman-teman yang so like juga. Dan semoga ini video ini boleh menghibur pa ngoni. Ini video kita biking cuma supaya orang tahu apakah orang luar itu tahu banyak soal Manado atau tidak. Jadi torang musti bangga deng torang pe daerah, torang musti biking supaya orang luar itu tahu dan dorang berkunjung ke torang pe Manado. Itu saja dari kita. Thank you, teman-teman, and God bless. Tondano, ini torang pe